Ay, doon naman si Habagat. Tighahanap ko. Sabi niya, yaon digdi sa may... Ay, huto. Ano nangyayari kay Habagat? Natatatulala. Oh, hilingan nindo ini. Ano ang nangyari kaini? Oh. Oy, Gat. Naano ka? Rugado. Rugado? Nga talaga, no, ka man. Ang makulog ang lawas ko. Mga makulog ang lawas. Nag-ano ka ngani ta kuminulog su lawas mo? Ngunyan ta ka sana nahiling na bakong energetic. Mababloy ka ngunyan. Nata ito? Mauli pala si primo ko. Amo. Mauli? Ano man ang koneksyon kan nag-uli? Oragi, pinapasan ako kan sarong backhoe. Sarong backhoe? Oo. Inalsa mo? Hali sa New Zealand. Haling New Zealand? Oo. Anuan? Madara mo man ang sarong backhoe. Grabe naman na. Pasan ko ngani. Pinasan mo pa? Oo, gari baga kulingan ako. Ay, makurulog an lawas. Grabe talaga, nagluntayo talaga. Pakahiling ko ang ki uminalsa ki sarong backhoe. Guyod ko pa ngani sa sarong truck. O, guyod pa sa truck? Yun, gari naman ako pig-istoryahan mo na naman ako. Pigpaparaambugan mo na naman ugaling ako. Madara mo man an. Tayo. Tricycle ngani, dai mo ngani kaya garong alsawon. Dai ngani ako nakatangad. Dai nakatangad? Ta inay nanganan. Aram mo, sirig kan sarong backhoe. Ay! Naurag mo talaga. May truck pa akong guyod, digdi ko ginakod. Sa exam? Oo. Mauli ngaya ko, primo, sabi kang primohon ko. Ah. Sabaton mo ngaya ako diyan sa Basud. Hali akong New Zealand. Kaya, kumbaga, guyod ko sa sarong truck. Ang yan. Guyod sa truck. Oo, nag-uli ka si primo. Pasan su backhoe. Oo. Diyos ko, Lord. Ano naman sana, nabagat naman. Ata iyo, pasan ko sarong backhoe. Di ako nakakatangad daw. Tananangadang kasiring ka, no? Ini nangingiturugan pa ini siya baga. Ata iyo. Sa hiling ko, turog pa ini. Bisan makadala kan sarong backhoe, may guyod pang truck. Anuan? Dai naman ako an matubod. Kisay na primo man uminuli diyan? Primong Roger. Ah, si Roger. Oo. Ay, iyo mananggad, bidbid ko mananggad, saro an sa mga sponsor ta baga. Uragon si Ben. Uragon si Ben? Medyo limited. Kuyugon. Pero an, ako, kumbinsidong yaon siya diyan. Bidbid ko talaga siya. Sa mga sponsor ta talaga yan. Pero an dai ako matubod, backhoe, pinasan mo, may guyod ka pang dump truck. Sadiri niya ito. Una ko ngani kung anong pasalubong sakuya. Anong pasalubong saimo? Iyo ngani ito. Iyo na ito? Kumbaga, oo. Itong pasan mong ito? Oo, sarong backhoe. Kung madara mo ngaya saimo, di pinirit ko pagpasan. Dai na talaga. Mabayaan ta ka muna diyan. Pagkurukaturog muna. Tagal di ako naniwala naman kan ambog mo naman. Ata nang iyo.